Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon Mosyon i lir koumsa: Lasanble Nasyonal i demann avek Gouvernman pou enpoz en moratorium lo konsiderasyon tou laplikasyon pou nasyonalite Seselwa ziska ki sa legzersis nasyonal pou revizyon Lalwa Sitwayennte anonse par Gouvernman i konplete. Mon ti a kontan prosede pou debat lo mon Mosyon silvouple Mr Speaker. Kontinyen Onorab. Mersi. Konstitisyon i Lalwa Siprenm e i donn direktiv lo ki mannyer nou pei i ganny gouvernen. Mon pran en lokazyon pou enform tou piblik Seselwa ki zot kapab aste en Konstitisyon an Kreol kot Lenstiti Kreol pou R150. Laranzman pe ganny fer pou fer li vin disponib kot Antigone e lezot magazen ki delivre e distribye liv. Dan Sapit 2 Konstitisyon Sesel, i koz lo bann fason ganny sitwayennte Seselwa. Dan Konstitisyon referans i ganny fer ki i bezwen annan en Lalwa ki eklersi bann kriter pou sa arive. Seychelles Citizenship Act i klarifye an detay ki bann mezir ouswa kriter ki annan pou ganny sitwayennte. Mon le port latansyon lo en deba ki ti pase le 25 Septanm 2018 isi dan nou Lasanble. Topik sa deba sa zour, Mr Speaker, ti baze lo de frer Backman ki ti pe ganny sitwayennte Seselwa. Pandan sa deba ti annan en propozisyon pou anmenn en moratorium avek Minis Telemaque. Onorab Basil Hoareau ti fer sa propozisyon baze lo bokou lenkyetid ki plizyer lezot Manm ti met devan e bann fe ki ti ganny devwale pandan sa deba. Mr Speaker, dan deba nou ti ganny bokou leklersisman lo morso Lalwa 5(1) dan Seychelles Citizenship Act ki permet Prezidan donn en dimoun nou sitwayennte. Deba ti osi en gran legzersis edikasyonnel pou sitwayen lo enn bann prosesis ganny sitwayennte Seselwa. Mon le komans avek Konstitisyon. Parey mon'n dir, topik sitwayennte in ganny vwar dan Sapit 2. Konstitisyon 1993, bann drafter ti donn en rekomandasyon ki fodre fer en revi apre 15 an pou gard li azour e anliny avek lenspirasyon pep Seselwa. Sa travay, Mr Speaker, ti ganny fer par en komite pou revi lo Konstitisyon ki ti ganny etabli an Avril 2008. Zot ti konplet zot travay e prodwi en rapor an Desanm 2009 ki ti ganny soumet avek Mr James Michel ki ti Prezidan sa letan. Sa rapor i fer plizyer rekomandasyon pou revwar Konstitisyon ki enkli bann sanzman avek sa morso ki adres sitwayennte dan Sapit 2. Ti a bon note ki sa rapor i osi tous Laprezidans lo son paz 25, e ladan i dir nou annou revwar stati Prezidan apropo son sitwayennte. Rapor i sizere ki nou regard legzanp lo Lanmerik e nou azout Sesel par nesans pou met plis lanfaz lo lenportans sa pozisyon. Sa, Mr Speaker, ozordi i vreman neseser dan milye tou sa deba ki pe ganny fer lo sitwayennte. Eski koman en pep nou le met restriksyon lo lekel ki vin Prezidan Sesel dan konteks son lidantite? I annan plizyer pwennvi lo sa topik e sa i pou en lot deba ler fotespere sa bann rekomandasyon i vin devan nou Lasanble. Nou'n vwar ki osi sa size pou repran nou sitwayennte i bloke akoz fodre annan serten reform avek Konstitisyon avan nou kapab prosede. Mr Speaker, an 2010 letan sa revi ti ganny delivre, Biro Prezidan Sesel ti fer sa revi vin piblik lo son sit an Avril 2010. Mr Michel koman Prezidan ti envit piblik pou pas zot komanter atraver Attorney General sa letan. Mr Michel ti demann Attorney General pou komans travay pou redrafte sa bann Lalwa e pou kapab donn en nouvo lelan e souf dan nou Konstitisyon. Attorney General ti deklare konsansis dan bokou sa ki'n ganny idantifye i bezwen ganny update e bokou Lalwa i bezwen klarifikasyon pou fer zot pli kler e konform avek bann provizyon konstitisyonnel. Ankor sa letan plis konsiltasyon e diskisyon ti pou ganny fer pou fer sir ki lopinyon tou dimoun i ganny enkli dan sa bann reform. I ti dir ki sa sanzman i pou bezwen de tyer mazorite dan Lasanble pou pase ou menm en referendum avek en sipor 60% pou fer sa bann amannman. Tou sa ti pou ganny finalize depi lannen 2011. Ozordi, Msye Speaker, nou an 2019 e nou pa ankor vwar sa bann sanzman dan nou Konstitisyon. Msye Speaker, yer nou Konstitisyon ti ganny 26 an. 11 an depi ler in ganny revi, e dan 4 an i pou ganny 30 an, e okenn revi pa ankor ganny fer lo nou Konstitisyon. Annou retourn ankor lo sa deba 5(1) dan Lalwa Sitwayennte ki'n vin dan lizye piblik e in edik bokou dimoun lo sa prosedir. Sa morso Lalwa 5(1) i dir, si, e mo kle ladan i si, en dimoun in fer loner ouswa fer en gran servis pou nou pei, nou de nou par nou kapab rann li sa loner par ofer li sitwayennte, e i bezwen I bezwen aksepte avan sa prosesis i konplete. Se Prezidan ki annan privilez pour donn sa dimoun sitwayennte. Mr Speaker, a plizyer repriz, Onorab Basil Hoareau ti repete ki lenterpretasyon ki Minis ti pe eksplik nou Lasanble dan son lopinyon ti ilegal. E la kot en opsyon ti ganny met devan Minis ki avek tro bokou iregilarite dan lenterpretasyon Lalwa, i fer ki bann Lalwa pour enplimant sitwayennte i pa ase kler ozordi. Minis ti dir i ti pou anmenn sa propozisyon moratorium pli devan pour diskite e i ti pou donn nou en revi. In pas 9 mwan. Ziska prezan nou pa'n tann ankor lo sa topik moratorium. Sa i en opsyon pour nou kapab met lord dan nou bann Lalwa an zeneral, me osi avek topik sitwayennte depi son sours ki dan Konstitisyon. Dan deba 5(1), Onorab Hoareau ti met bokou lanfaz lo lenterpretasyon nou bann Lalwa sitwayennte. Mr Speaker, nou'n ganny en pe sif avek Minis. I ti dir nou ki dan sa dernyen 10 an, depi 2008 ziska 2018, ki anba seksyon 4 nou ti ganny 128 nouvo Seselwa, anba seksyon 5, 408, anba seksyon 6, 334. Ki ti fer nou en total 870 nouvo Seselwa, ouswa preske 8 par mwan. Nou ti osi tande ki ti annan en progranm ekonomik. E anba sa progranm, 413 dimoun ki ti'n pey apepre en valer 25 mil dolar Ameriken pour vin Seselwa ti ganny nou sitwayennte. Mr Speaker, nou pa konnen lekel sa bann dimoun. Zot non pa'n ganny pibliye. Alor, nou pa konn zot lidantite. Sa i fer ki anmenn nou en total nouvo sitwayen a 1283 dan sa dernyen 10 an. Letan nou donn sitwayennte, tou sa bann nouvo Seselwa i ganny menm drwa avek nou. Dan ka bann ki ti ganny anba sa progranm ekonomik, i fer ki napa sanksyon letan zot aste later. Bann loportinite lenvestisman i ouver pour zot partou e dan tou sekter. Zot ganny akse avek serten license biznes ki ti ganny rezerve zis pour Seselwa. Avek sa pouvwar larzan e grander nou pei, eski sa bann dimoun pa i kapab, si zot oule, kontrol bann lentere politik? Antouleka, dan sa revizyon Konstitisyon ki ti ganny met devan Prezidan depi Desanm 2009, lo paz 8, i rekomande ki nou pa donn sa kalite sitwayennte, me plito konsider regard donn permi rezidans permanan. Si nou retourn ankor lo 5(1), Msye Faure ti donn 59 sitwayennte ant Desanm 2015 ziska Zen 2018, anba sa morso Lalwa, ki fer nou apepre trwa nouvo Seselwa par mwan. Mr Speaker, nou kapab demande konbyen ki'n ganny donnen ant Zen 2018 ek Zen 2019? Si i ti pe donn 3 par mwan, i fer ki'n kapab ziska prezan donn ankor 36 nouvo Seselwa sitwayennte. Annou pa bliye ki sa i son prerogativ. In servi son prerogativ osi koman en Prezidan ki pa'n zanmen ganny elekte. Etikman, eski i devret pe partaz nou sitwayennte an labondans? E klerman, pa strikteman dapre Lalwa, sirtou anba 5(1). E napa okenn nesesite pour pibliy lalis non sa bann nouvo Seselwa. Nou'n vwar legzanp kot en dimoun ki ti ganny sa privilez iltim, ki i pa ti menm okouran ki i ti pe ganny sa kado. I ti ganny apele pour raport kot Imigrasyon e i ti ranpli avek lafreyer akoz i pa ti konnen ki pe pase. Dan sa ka spesifik, sa group ki ti ganny sitwayennte ti pas lo televizyon e nou ti kapab konn zot idantite akoz ti ganny envite State House. Dan sa lalis dimoun ki'n ganny sitwayennte anba 5(1), kot en dimoun i bezwen montre bokou merit, nou vwar ki i annan fanmir antye ki'n gannyen. Msye, madanm e plizyer zanfan dan en sel fanmir. Eski 5(1) dan son form ki i ete i sipoze aplik pour en fanmir antye? Onorab Ramkalawan ti demande ki annan latransparans, akoz non sa bann dimoun pa ganny devwale anba sa Lalwa. Se sa ki nou lo sa kote latab i oule. Se sa ki popilasyon i oule. Konbyen etranze ki napa lyen familyal avek Sesel ki'n vin sitwayen nou pei depi 1977? Nou bezwen pez en fren, Mr Speaker. Nou bezwen met lord avek sa Lalwa ki donn privilez iltim en etranze, ki donn li menm privilez ki nou. I annan drwa vote, de ki i ganny son bann dokiman sitwayennte. E si in viv plis ki 3 mwan dan en distrik, i kapab met son non lo lalis voter. E menm i annan bann ki'n ganny akse pour aste later avek Gouvernman. E pour lemoman, mannyer Lalwa i ete, toudswit sa dimoun i kapab met son non e partisip dan en eleksyon e vin Prezidan. Eski sa pa plis rezon pour pez sa fren, met en moratorium e revwar nou Lalwa? Me ki'n arive avan sa? Ozordi 5(2) i en pe restrikte avek bann kriter pli spesifik pour dekrir bann sirkonstans spesyal. Me avan bann lamannman Desanm 2013, 5(2) ti bokou pli ouver. Prezidan ti annan tou pouvwar e preski san limitasyon donn sitwayennte. Bi mon mosyon se pour demande ki tou i arete e nou seryezman revwar nou lalwa avan ki nou prosede. Minis Telemaque ti dir nou i pou anmenn propozisyon bann amannman Lalwa Sitwayennte avan Zen 2019. Nou Zen 2019 ozordi, Msye Speaker. Napa lamannman ki'n vin devan nou. 1 mwan in pase. Me par kont, an Avril 2019, en lanons ofisyel ti ganny fer pour lans konsiltasyon piblik. Ti pou annan en seri konsiltasyon piblik ki ti'n ganny lanse par Departman Limigrasyon, kot zot ti pou ekout bann vi piblik e ekout bann input ki Seselwa ti anvi donnen lo sanzman pour sa lalwa. Cabinet of Ministers ti aprouve ki sa legzersis i ganny inisye pour revwar lezislasyon lo nou sitwayennte. PS dan Departman Limigrasyon ti dir ki zot anvi tann tou bann pwennvi piblik. Sa legzersis ti pou enkli bokou lazans e zot ti pou fer sa bann legzersis lo Praslin, La Digue e lo Mahé. Zot ti menm dir ki zot pou konsilte avek tou le trwa lebra Gouvernman, Lezislatif, Legzekitif e Zidisyer. Departman Imigrasyon ti dir ki sa legzersis i vreman enportan, akoz deza i fer 25 an depi ler sa lalwa i egziste, depi ler in ganny update. Zot ti dir nou ki sa legzersis pou pran 6 mwan. Msye Speaker, la ki sa in ganny lanse, ou menm ou ti fer en deklarasyon dan Lasanble, letan ou ti dir ki de manm Lasanble Nasyonal pou ganny propoze pour asiz lo sa komite pour konmans sa travay. Ou ti fer sa lanons le 16 Avril 2019. Dan mon mosyon, Msye Speaker, mon demande ki nou annan vre latransparans. Se sa ki fodre nou met en fren. I annan tro bokou konfizyon, Msye Speaker. Sa in vin aparan letan ti annan sa referendum ki Msye Danny Faure ti demande ki pei i konsidere, ki ti ganny fer le 27 Me 2019. Atraver medya sosyal, ti annan bokou lafreyer, akoz dimoun ti napa lenformasyon kredib pour zot kapab baz desizyon lo la. Ti annan plis kestyon ki larepons, e ti annan en mank klarifikasyon dan bann prosedir. Msye Speaker, i paret i annan en defayans entern. Minis ti dir nou ki i annan 152 mil paspor ki'n ganny prodwir depi 2004. Me i pa kler konbyen ki ankor valid, konbyen ki pe viv Sesel e konbyen ki pe viv aletranze. Nou bezwen reget nou bann sistenm entern pour nou gard nou bann kontrol, pour kapab delivre bann sif ki piblik i bezwen pour donn konfyans dan sa sistenm ki an plas. Permet mwan, Msye Speaker, pour donn en pe legzanp ki met an dout bann sistenm e kapabilite lalwa. An 1984, en Msye Francesco Pazienza ti ganny arete an Lanmerik, pe vwayaz anba en fo paspor diplomatik Sesel. I ti dir ki i ti'n ganny donnen sa paspor par ansyen Prezidan France Albert René. A sa lepok i ti annan lyen avek mafya italyen, e i ti ganny rode par FBI, Interpol e lapolis italyen. Sa ti pas 35 an pase. Kote eski sa paspor ti ganny prodwir? Konbyen ankor ti annan pandan sa lepok e apre? Eski tousala ti ganny fer dan Biro Imigrasyon? Dan Leta Lanasyon 2013, Msye James Michel ti dir, i annan en persepsyon ki nou pe donn nou sitwayennte san diskresyon. Sa mo persepsyon i tournen. Nou'n tande sa parol avan, Msye Speaker. Apre nou'n vwar persepsyon se en realite. Dan menm laliny e menm letan, Msye Michel ti dir ki pou annan en nouvo polisi lo sitwayennte, ki fodre ki bann ki enterese i konn Sesel, ki zot bezwen montre ki zot annan merit pour zot kapab vin Seselwa. Me dan menm lannen an 2013, nou ti ganny en skandal enorm. Le 9 Avril 2013, Marek Trajter, en Slovakyen, ti ganny sitwayennte Seselwa. Son laplikasyon ti ganny siporte par trwa manm Lasanble Nasyonal sa letan. I ankor annan enn ki en manm Lasanble Nasyonal ozordi. Sa tranzaksyon ti osi bezwen ganny formalize par Minis ek Prezidan. 1 mwan apre ki Msye Trajter i ganny son sitwayennte, i ti ganny detenir e osi ti pe ganny deporte. I ti konteste sa detansyon e deportasyon an kour. Lakour, le 7 Me 2013, ti dir ki Minis pa'n aplik tou bann lalwa ki devret ganny swiv pour retir sitwayennte Msye Trajter e ki i pa kapab ganny detenir e i pa kapab ganny deporte. En mwan, Msye Speaker, mwen ki en mwan apre ki in ganny son sitwayennte. Toudmenm, an Septanm 2013, i paret ki Msye Trajter ti ganny deporte abor en avyon prive anba bann sirkonstans ki pa ti kler e ase drol. Msye Trajter, Minis Telemaque i dir nou ki son sitwayennte in ganny retire. Me dan en lot sirkonstans, nou ti ganny dir ki sitwayennte pa kapab ganny retire akoz i mank serten keksoz dan lalwa ki bezwen ganny revize. Alor, ki ti arive dan son ka ki sitwayennte ti ganny retire? En lot ka ki kapab ganny konsidere koman en skandal, i sitiasyon Msye Radovan Krejcir. Nou'n ganny dir ki Msye Krejcir i napa en dokiman vwayaz, savedir en paspor Seselwa. Me par kont, i en sitwayen Sesel e i en Seselwa. An 2017, gouvernman atraver Departman Imigrasyon ti konmans prosedir pour repran sitwayennte Seselwa Msye Krejcir. An 2017, Attorney Zeneral i dir ki annan limitasyon dan lalwa e sa pa kapab arive. Me par kont, zot ti pran pour Marek Trajter an 2013. Me nou ti vwar Vis-Prezidan Meriton, ki Minis pour Zafer Etranzer, dan Lasanble an Avril 2019, vin dir ki sa demars ti fini konplete e Msye Krejcir nepli en Seselwa. Minis Telemaque ti retourn dan Lasanble en semenn apre e ti vin rektifye sa pwen. I ti eksplik nou ki ti annan en mank kominikasyon ant sa de minister lo sa size ki mwan mon krwar i vreman enportan. Minis Telemaque in eksplik nou ki zot pa kapab prosede pour pran sitwayennte sa msye, akoz Attorney Zeneral in dir klerman ki fodre en keksoz i arive. In dir nou tenir, Msye Speaker. Fodre sa morso lalwa ki relye direkteman avek repran sitwayennte en dimoun i ganny revwar. Fodre ki sa lalwa i ganny amande. Sa sitwayen li, dapre lalwa, i kapab demann en komisyon pour ganny apwente. Me dan ka son lot konpatriyot, Msye Trajter, sa bann prosedir pa'n arive. Msye Speaker, mon annan ruling avek mwan ki Sef Ziz Egonda-Ntende ti donnen dan ka Msye Trajter an Me 2013. E dan en morso sa ruling, i sit seksyon 11 of the Citizenship Act, caption 30. E i eksplik prosedir pour kapab retir nasyonalite avek en dimoun. E ladan, i ti dir nou ki apre ki Minis in donn sa lord, sa dimoun ki son nasyonalite pe ganny pran avek li, i kapab, apre ki in ganny notifye an ekri, i kapab demann pour en inquiry. Me par kont, nou ti vwar dan zizman ki sa msye pa ti ganny detenir akoz sa bann prosedir pa ti'n arive. Pour Msye Radovan Krejcir, tou keksoz in sezi. Me par kont, Minister pa pe bouz lo bann amannman ou sanzman dan lalwa. Eski sa pa en rezon pour nou pez en fren? Pour nou regete ki pe arive dan sa sitiasyon? Sa menm Msye Krejcir i ankor en Seselwa, me li i pli spesyal ankor. I ti osi ganny en lot paspor Seselwa avek son portre ladan, anba non Egbert Jules Savy. Menm dimoun avek de paspor Seselwa ki'n ganny prodwir dan biro Imigrasyon Sesel. Msye Speaker, i pa en fo dokiman ki'n ganny fer ilegalman, me en dokiman prodwir par Leta, dan biro Leta. En dokiman vwayaz otantik. De paspor konpletman otantik. Me sa dimoun, Egbert Jules Savy, Msye Speaker, pa egziste. An Zilyet 2015, Msye Krejcir, ki li menm li Egbert Jules Savy, ti pas an kour Sidafrik. Dan son temwanyaz, i ti dir ki i ti'n ganny sa paspor avek sa fo non, avek led en ansyen Prezidan Sesel. Msye Speaker, mon kapab konklir ki i ti pe fer referans avek Msye Albert René. Msye Speaker, sa pa en frod komet par Biro Imigrasyon? Eski sa pa en aksyon koripsyon? Ler en departman i partisip dan fer en dokiman anba fo preteks, eski en krim pa'n ganny komet? Ki mannyer i apele letan en Prezidan i diriz sa legzersis? Me nou vwar ki nanryen pa'n arive. Oli bann lotorite, Msye Speaker? Minis i dir ki sa ka i ankor anba lenvestigasyon par lapolis. Me konbyen tan i pou pran nou lafors lapolis pou deklar en ka dan sa sityasyon? Petet la i a vin pli fasil. Nou'n kapab idantifye enn de ka, me konbyen lezot ankor i annan ki nou pa konnen, akoz sa dimoun pa ankor ganny debiste? Ki kalite dezord i annan dan lenterpretasyon lalwa nou pei, Msye Speaker? En lot ka i size en lot sitwayen ki'n met Sesel lo lasenn enternasyonal. Sa size El Materi, ki zann Msye Ben Ali, en ansyen Prezidan Tinizi, i en skandal ki ti anmenn en lot nyaz nwanr lo nou repitasyon e kestyonn efikasite nou lalwa sitwayennte. Minis in deza deklar sa ka dan Lasanble e i ti eksplike ki sa msye i stateless. Dan son ka, i ti en dimoun ki ti wanted lo lasenn enternasyonal e son pei pa ti oule renouvle son paspor, ki, Msye Speaker, i selman en dokiman vwayaz. En legzanp, ou en Seselwa, ou fer en aksyon ilegal Sesel, ou kit pei avan ki zizman i pase, ou vwayaz dan plizyer pei, letan ou pa pe ganny ekoute, lo ou paspor Seselwa. Ou paspor i ekspire. Ou sey renouvle sa dokiman vwayaz ki ou paspor, e Sesel pa permet ou fer sa. Msye Speaker, ou reste en Seselwa, me ou napa en dokiman valid tel ki en paspor pou vwayaz avek. Eski i vedir ki ou napa en leta? Eski i vedir ki ou'n vin stateless, zis akoz ou napa en paspor Seselwa? Ou reste en Seselwa. Rezon ki Minis Telemaque in donn nou, se ki Msye Materi li, i stateless. Me par kont, i ankor annan son pei. Anba ki provizyon ki nou lalwa ti aksepte sa e apre donn li sitwayennte anba 5(1), ek tou lezot senk manm son fanmir? Ki loner ki tou sa bann dimoun in fer pour Sesel? Eski i annan dokimantasyon ki montre ki Sesel ti fer resers pour soutenir son klanm ki i ti'n fer? Akoz ki depi Fevriye 2013, sa msye ti ganny en residence permit ki'n kontinyelman ganny prolonze? Msye Materi in vin Seselwa anba 5(1). Sa lalwa i donn zis en dimoun pouvwar pour fer sa. Se Prezidan Larepiblik ki kapab fer sa. Eski sa dimoun ti merit nou sitwayennte? Dan sa lalwa, i dir, "You have done signal honour or rendered distinguished service to Seychelles." Eski fanmir El Materi ti tonm dan sa kategori? Minis Telemaque ti dir nou dan sa Lasanble an Septanm 2018 ki sa ti sel lalwa ki zot ti kapab donn li sitwayennte anba. Eski Minis ti kas lalwa letan i ti rekomann sa sitwayennte pour Msye El Materi anba 5(1)? Eski Prezidan in kas lalwa lefe ki i pa'n analiz byen sa desizyon avan ki i'n sinyen pour El Materi ek senk lezot manm son fanmir vin Seselwa? Eski pour sa dimoun ek tou son fanmir, ouswa eski zis pour li deservi sa merit, letan ou pe donn sitwayennte anba 5(1)? Msye Speaker, tro bokou kestyon lo en morso lalwa ki permet en dimoun ki li an Tinizi i lo wanted list vin en Seselwa, pour tenir en paspor ki ganny vwar koman paspor pli pwisan dan Lafrik. Dan sa menm deliberasyon an Septanm 2018, Onorab Basil Hoareau ti dir ki sa prosesis ki'n ganny servi i ilegal. Savedir sa sitwayennte Sesel ki ganny delivre alafen sa prosesis in ganny obtenir ilegalman. Msye Speaker, dan sa zizman Msye Marek Trajter, Sef Ziz Egonda-Ntende ti dir, "The rights contained in the laws of Seychelles and in the Constitution cannot be regarded as cosmetic. They are real, and public officials that administer these laws must comply with both the letter and the spirit of the law." Si en prosesis in ganny fer ilegalman, pe enport lekel ki'n fer li, i reste ilegal. Eski i pa korek pour nou pez sa fren e met en lord avan nou kontinyen? En moratorium i a donn nou letan pour revwar tou bann prosedir e menm revwar Konstitisyon e pour fer nou bouz devan dan en fason respektab anver repitasyon nou pei. Minis Telemaque ti aksepte ki petet lalwa pa'n touzour aplikab dan tou bann ka. E i annan merit pour revwar sa 59 nouvo sitwayennte. E petet i aplikab pour revwar lezot osi. I paret tou sa ki pa zwenn en kriter pour vin Seselwa ti ganny mete anba 5(1). Mr Speaker, si zot pa zwenn kriter, zot pa zwenn kriter, zot pa devret ganny sitwayennte. Depi ki nou'n fer sa deba, eski lopinyon legal in ganny pran pour nou kapab bouz devan? Sa moratorium a fer bann amannman Lalwa vin en priyorite pour sa departman. Bann limitasyon pour repran sitwayennte i en gro problenm e i pe kout nou nou repitasyon lo lasenn enternasyonal. Mr Speaker, Cabinet of Ministers ti sorti avek en lenstriksyon kler an Avril ki lyen direk avek sa size, me par kont nou vwar Prezidan defye son prop desizyon ansanm ek son bann Minis e anmenn en opsyon referendum baze lo size lekel sitwayen ki devret vote dan bann diferan eleksyon. San annan lenformasyon kredib, eski sa i en aksyon en gouvernman e en Prezidan ki responsab anver son pep? Nou pei i bezwen mye ki bann amannman ki ganny fer par morso e pa regard tou bann size ki monte dan sa domenn. Eski se sa valer nou sitwayennte? Mr Speaker, mon ti demann Minis Telemaque si Prezidan ti'n demann bann diferan statistik sorti dan son biro pour vwar ki kantite Seselwa i annan aletranze. Minis ti reponn ki i pa ti okouran si sa ti'n ganny fer par biro Prezidan. Ki nou ekspekte alor letan menm Prezidan pei pa kestyonn abilite son departman pour delivre lo lenformasyon ki popilasyon pou bezwen si zot bezwen fer en desizyon dan en referendum lo sa size? Spesyalman letan mwens ki en mwan pase sa menm Kabinet ek son Prezidan ti fer en komitman pour antre an diskisyon ek tou sekter pour reviz Lalwa Sitwayennte ki osi kouver zot drwa vote. Akoz finalman, sa se drwa pli o ki ou gannyen letan ou ganny sitwayennte. Se sa drwa ki ou gannyen ler koman en etranze ou vin en Seselwa, ou desid lo son gouvernans e son fitir. Mr Speaker, mon pe demann Egzekitif pour ekout mon mosyon lo met en moratorium lo sitwayennte. Nou bezwen koman en pei aksepte ki nou bezwen travay lo tou laspe nou Lalwa pour nou ganny klarite lo perspektiv nou Konstitisyon e Lalwa Sitwayennte. Nou pa kapab annan klarite dan konfizyon, e i kler ki i annan konfizyon. Mr Speaker, mon demann Egzekitif pour delivre lo promes bonn gouvernans e revwar nou bann Lalwa, akoz se zabitan pli merite ki soufer. I annan bokou ka ki dimoun i rankontre difikilte. Si nou revwar Lalwa, nou pou kapab revwar sa bann difikilte e anmenn solisyon modern. Mr Speaker, revi Konstitisyon in asiz lo biro Prezidan Mr Michel e osi lo pour Mr Faure. E nou pe espere konmans sa prosesis. Mr Faure in pran son serman lo sa Konstitisyon, alor i bezwen defann sa Konstitisyon e met lord kot i annan dezord. Se Mr Faure ki'n koz lo bonn gouvernans, rann kont e latransparans. Alor, delivre pour pei, sa Sesel ki pli gran ki nou tou. Mr Speaker, si depi 2009 en revi sipoze ganny fer lo Konstitisyon akoz i ti'n ganny 15 an an 2008 e la in ganny 26 an yer, kan ki Msye Faure pou rann kont lo son devwar anver Konstitisyon pou gard li azour e vivan? Sa ava anmenn en pe latransparans lo en size ki anmenn lafreyer dan popilasyon, ki'n evidan letan in deside anmenn en referendum pou desid lo lekel Seselwa ki annan plis drwa ki en lot. Annou respekte Lalwa nou pei dan tou son form akoz pou lemoman i pa paret ki nou pe respekte li. I annan tro bokou bann trou dan nou Lalwa e sa ki pli mal i ki nou konnen ki i egziste me nou pa pe reakte pou aziste li. Annou pez en fren e aret donn okenn sitwayennte e met lord dan nou lakaz o pli vit posib. Mon demann tou dimoun pou siport sa Mosyon. Mersi Mr Speaker.